Grossis novitâts! Cun doman tachi a judâ Chiara cui compits. Oh, a si è imbusade intun biel casin, no stâ a vignî chi cumò. Mai come te, te sês sposade, però. Brava, sì! Ma no vêso nuialtri ce fâ che stâ culì a tormentâmi? Eh, no, siore. Cjale che prime e je passade tô mari. La tierce volte nome cheste setemane. Bon, novitâts? Tantissimis. Bon. Al è aumentât il presit dai pomodoros, si spose la fie da paruchiere e to pari al è un rincoionît che nol sa plui guidâ la machine. Bon. Dutis gnovis che a cambiaran il destin dal mont. Bon, fâ di sì, Claudio, no? Nome une volte ti ai dât rete, nome une volte. E sâstu cuant? Mi pâr che si sta metint mâl. Cuant che tu mi âs convinte a comprâ chest maledet apartament a 100 metros da cjase dai toi. I miei a son anzians e mê sûr e je lontane. Sâstu parcè che tô sûr e je lontane? Parcè che e je plui furbe di te e e à taiât la cuarde, jê. Va ben, dai. To cugnât a no l'à a rompi scjatulis in cjase un dì sì e chel altri ancje. Bon. La viôt a Nadâl, a Pasche, un an sì e un an no, e stop. Bon, bon. Bon. E jo ve disturbi. No, Claudio, che e à finît. Crodilu, tu tu l'âs sposade, ma ancje jo la cognòs di tancj agns. Claudio. Buine fortune, eh? Ma no, Claudio! Già là, già là. Ma no, già là! Brave, brave. Sêstu contente cumò che tu lu âs fat scjampâ, sì? Paolo, cumò puedistu un momentin focalizâti sul probleme? Eco, cumò mi focalizi sul probleme. Ma ce soluzion vûstu che o cjati a mê mari? Ce aio di fâ? Aio di copâle, aio di interdîle di cjase nestre? Tu podaressis almancul no lassâmi di bessole in cheste situazion. Fâsi capî che ancje tu tu la pensis come me. Parcè che tu tu continuis a dâi cuarde. E la triste risulti simpri jo. Sigûr che la triste tu sês tu, ce ti costial a sopuartâle un pôc? Oh, un pôc? Facil a dîsi par te che tu sês simpri vie. Jo culì in cjase i lavori, no stoi mighe dut il dì a pierdi timp. E rive a dutis lis oris, a mi disturbe e a mi deconcentre. Vuê i vevi 200 pagjinis di un libri di coregi, invezit e je rivade jê a rompi lis scjatulis. Sì, i ai ancje aprofitât par meti a puest la librerie, intant che jê mi faseve il so monologo da casalinga disperata. Reste il fat che chês 200 pagjinis a son incjimò li che mi spietin. Jo, viodistu? Fâs cussì. Doman tu fâs di mancul di clamâ la fantate e tu vâs indenant cun chestis 200 pagjinis, no? Che, insome. Ah, biele cheste. Ah, biele, biele, sì, sì, sì. Tô mari, che e rive culì a dutis lis oris, cence jessi par altri mai invidade, sì. E une puare fantacine che i voi dâi une man, fasint tra l'altri une robe che mi plâs a mi, no! Paolo, no sta fâmi rabiâ plui di ce che o soi! Bon, bon, doman i fevelarai cu la mame, ma no ti siguri dal risultât. Eh, certo. Isal alc altri prime che i voi a fâmi une doce? Ah, sì, sì. Doman di sere i pensavi di lâ a un conciert di musiche classiche. Mozart, sunadis par pianoforte. E alc che mi procure i biliets, ma... Tu sâs za ce che ti rispuint, no? Tu no tu vegnis, vere? E brave il mio amôr che mi cognòs cussì ben. Ce vino par cene? Arost. Cu lis patatinis? No! Però la mame cu l'arost mi faseve simpri lis patatinis.